Muha kisiko wa ma o buyo. Nai cho ya hi jana no hino mai na. Hingke jang di pho tong nai. Msa to nang suggest khe ne dina ska. Jang sunset nai dina. Sera ong tong na. Jang bele pa bele na ke. Sudu de jadi. Hello guys, hingke welcome back to my YouTube channel. Hingke tini te wahai vlog o phai bi nai nang ma ti tong. Hingke no tini khe, hingke lama si se vlog start khe en jang ska. No sing khe bi an thana. Jami ho vlog to hingke khnang bini channel no thumbnail o ri na. अरे कहना क्या चाहते हो? Nai nang. Aro no nai ye subscribe khelai di na. Thumbnail o yaphot no te jaga pho ri nai thumbnail hingke to biskang sen tha. Thumbnail o phono ri nai kokri maha ya. Hingke nang ba buno ko support khe di, buno tak tak khulo ma se. Hingke jai team video nai to nai ro bini channel o pasa support khelai di na. Hingke biskang lama so se ma lesna ska. A few moments later. So guys, hingke lama we thing so ba ya, e beru do. Nai din sa to. Jang mo vlog khe to. Vlogger sa se tale ska chim karau le. ऐसा ही पैसा होगा। Ta vlogger ong tham si ska. Hingke jang wai pe ye te side bai kha thang to jami hana ke. Hingke o phono vlog khe to, o bini vlog phono no nai. Hingke tini hingke ma ba samung kuri khe ba tini khe sa lama ro berai nai ding, hingke na no phono nai are kau hana ke. Hingke jang bai ke achi. Waiting hona ke. Aisi sunset. Nang highway pai khe ba. Macha dunga ma hana ska. Ai gorom khe ngane ana ke. Jang sunset do nuk di. Jang ro ching tile sa tani ung thane ha mani ke jang bai khe. Sara tani tong nai ko jana no hino mai hina. Hingke jang di pho tong nai. Msa to nang suggest khe ne dina ska. Pura gari jang phain ma ke noi, jang than ma ke noi, hingke chone ka tini sa. Pura highway, international highway road hingke ba. Chung na guys, nang pho. Body chen tha, khnai ro lau tham se, sa ras mai nya. Khnai ro tu ha. Jang sunset nai dina. Sera ong tong na. Jang din aisa dina view ba sera ang to na he. Apo jang sunset mo ha se log le sera. क्या नज़ारा है। सनसेट भी होता है। अभी हाईवे भी आने वाला है। पेंडिंग है, पेंडिंग। अभी सब खत्म नहीं हुआ है, बाद में खत्म हो जाएगा। अभी तो कुछ इस साइड पे होगा शायद, वो लोग काम कर रहा है। Tongthokrao ska, tongthokrao ska, guys. Nai si na le nang pho lama pai khe bre. Ngapul le slow ke sole na ya do si ta hang pho. Hingke jang ta ma ha ke jaga pho ba. Khali khali khe pai om ba. Jang orde pending he te ana ke samu. Maning kita owai mi ko. Oh, jang biskang tang ti ong ar kau na ke. Nang no hi to mai ana. Me mes ni. Jami kam chole te ana ke. Next day. Jan se jana thama je bai sos phai uska. Bai sos he kan ja. Okay. Next day. Je cho ke je gari khai mo. Oi, bejal tonai le. Boding le. Mai theni ya do chon la. Aboding khui ting kle. Boding se khete ne. Je ba khai klan thang ga ma tha ska. Wow. Wah, hawe beje, so bai. Awal bai be bia ko de. Khakle bidi khakle ya de ka. We be khakle phai jam bele pa piling tha ke. Sudu de jadi. Sudu de jadi. Klai dia dega de. Ja, asta chrai jodi jom pai mat sio. Oh, bani ka pai ni pai mat. Chrai jodi jom pai mat ha, oh, he bise. Pulin thong ska. Bejal ke thai ni bodi se. Khun ma ke hin tong ma yang ke wai bodi khai ma phen na. Nai re. Jang su ba. So guys, hingke to ke jana bai si bi mai dre ha. Je jam de abdre bai klai bai sa ke no. Phai le phai dre ha. Jam bai hoi pe ti ko. Ling tham biu ki pa. Pi mang ke ma tong tha ska. Sa le khai le ma bi mo je phok klai thane ha ma yu ke khai le ma. Nai di ja. Chrai rok ba ma phai tom no, mane hingke. O jana, bai so pho se. A jana se bai so pho se vlog. Bing na le sne pho to pes ka. Sne pho bing na le bang mam payo. Tunu pho sne nai, guys, nang support di. Nang support di ke, dai dai. Subscribe khele di, guys, nang video nai ke subscribe khele, nang subscribe. Subscribe se bare ya, ong to ha. Bari nu sing to kos ka. Ho chom ding ta na mai du ho ma. Ne ke se mu hak si ko wa ma po bu yo. Na cho ya hing phe, ne ke de bo. Mu hak si kom ni mu ha. Ne ke de bejal to. Wah. Pahai ya kong le. Ne ke de. Ses, kuri kha tau le. Bike klai mai gas masa ar se je bo. Ya kong le kuri kha je bo. Ar ska from ne ska. Lama ba khnang bejal ngrana na bejal ngrana mezbe be. Lama role. O jang ching wai te mo he. Khnang role cho ke chole de. Mezbe. So guys, ne kade he ke. Be be jang ching rebe ma se. Pura wai be. Ajang si jang gre ko bene de. Mula ro ko stop pho. Ala jam bai. So bai tha. Mula ro ba sa tong ma ba khe ta si ya. Jam ber pe to bi pho ber le bang mo nom lum pe to. O jam mo ni nai tong khna nok ma khen ba nai ta. Bo ro ma khe tong bo hin chong jang na ska ra ha. Nai si pe to ano bo. Jango jang lo dal pipe na ha, te hingke borok ha, borok ho liso yako hingke treka o jang tempo chongbai phimo hana ke chongbai phimo ho liso yako arko hana ke hingke jambo liso yako te tongo bamano samlek bamano tongo je ta ke che chongke we mon jara ona ke skamro ne rol blong se chong para tongbo se bai ni ya we boro le. Nang ri to samo se lama ang sa kin to di ong le. Re ekra mana hana papa. Nang ri jam sa churi hala he. O bon. Saman tu mesti te wa iyar ki kio nang ri. Nestina bagan se. Ska. Chingla pho. Robor so se robor so. Tale kin chingla mo ya. Pangla no. Robor long tham na. Ta ke robor bai chole mo ba. Nije pho na no. Nije pho no robor bai no chole ma tongo. Abo se. Sasu pho robor bai salai tong jamo se. Highway phaimi pho. Hing se. Ta train lama phai phinai tre. Hingke highway phai mi je. Highway se ge him sa ha mang na tha to. Jara maini se mai yo apo rang le kunu mui lo kriska mai pho. Ha ding long ya. Asu akun jaga wa yo moro le tron sa thang na chong ne ga de. Boro lo bagan siska, siska le. Bagan so se jang ro bai. Tre ma ke nai. Ne de. Ro bagan se. Bagan sar ke pai tha. Ma ke mas kre. Jane gede on. Tak jam pemia ko ma ke ta ta ro. Guys, o jang le thang sia ska. Mane ajang thane hingke tre khuima temo de bike khlaio, bike sawong phini na ke. Are mi ajale thang sia janan jara no, one ha. Janan jara tongmo no hin tongmo ba, ajang ba. Ajang thang ma kes ni tre aja de. No hin to, na sa ke ma khnai rong sami, khnai rong sami bus to ne do. Tong ma yang tum si khnai tu tham se ha je pho ras mai gran ha khnai tu thami. Sang ke jeng koi ake klai sim piu na ke. Are bo ye khnai no se. Sa ke rom sa, sa ke rom sa. Hong ma tum sio. Khna hai be pai kele gari rok po pang kele phini ha. Tong le tong thok rao, lang lama pai thang kele seran tani siska. Tela, ajang na bai me sia ba. Rang jang ron jara no ha, hingke. Nang video no naibo se comment rok khelai di ska. Bekma video rok na sa nang comment rok khe salai di na. Hingke nang comment rok khemo tongkhe se ang pho sinali khe beke bekma video tui na. Hingke nang comment bo khe ya hingke video no naimo moha nai tongo. Ake hingke ang bekma video no tui khe nai. Nchime ang thau na khe. Hingke nang bekma video, bekma content nai chuya comment no khe salai di na khe sa nang comment khe di na khe. Hingke nang dol rok no phano share khe di na khe sa video mane hingke ta khole ke hingke sa bekma khe nai asu chongla mi ya thau na ke hingke nang dol rok no pho share khe di hingke te nang video nai tongma ba beke bekma video no nai chu tong khe sa nang comment rok khe salai di na ke hingke keng te keng YouTuber tok tok tong nok bang ma tongo ar phano ke chong khe mai sanai ke chong phano hoste hoste nang support khe khe ba chong pho kanai ari de ke hingke nang support khe di hingke video no like share rok pho khe ri di na khe sa hingke nang dol rok no tong khe sa share pho khe di subscribe khe di dol rok hingke se nang support khe khe se chong pho content kaham kaham tui mai nai. Hingke kim vlog le ron jara no pai di ma ong long tong ha phono tre biskang ang khe bo video danai hingke bar khe rono video no le end khe na ha chika guys. Hingke je pho nang like share subscribe khe mano tapok di na comment khe salai di na breng hala khna heavy phe khe breng hala sunset doni. Sa di na comment khe ye. Khnai no mahale comment khe sa di beke cutting khe nai sa. Nang comment khe salai di je nai to nai le. Comment nai pho comment rok khiya ta thang di na khe sa comment khe lai di chung ya ni nang comment khe sa di. Tei nai video no available ri to nai. Nang support khe khe ang video no lagatar se da to nai ar se ha. Hingke miya khi keha ang video damo, miya khini din no. Dui din khosongnai, aboro wo sa views ka tang haini video. Mane Agartala o thangmo ong hana kabo khe. Hingke ang to Agartala tong ya, hingke Agartala video la si ri miya ba. Para no ha hingke. Hingke thangmai khe to ang pho nai na no. Tham ya long ya thanai. Hingke video rong bo nang support khe khe to thanai ang. Hingke jodi nang quality bo te kaham na hingke sari nang 1K subscriber kari ri di dai dai dia abong khe ja pho amung song apa song te support mai nai hingke tre video quality kaham khe mang boi mul pho kaham la mai nai re khe camera pho la mai nai re de hingke nang sa support khe lai di na guys hingke nang dai dai di 1K subscriber kari lai gari abong khe ang video quality kaham tui mai pho amung apa song tui pho support mai nai re de. Hingke te leke ma bo sama le kule kure kha sina ha. Hingke next vlog bekma ro nai chu comment khe salai di. Hingke guys, tata.